O, debala. Debala subun subuya. Ebo Dimasa, ebo gerba thiyaba ni video. Nolai ha Samboria nolai ni. Mathai sini gerba. Bo geryaba. Buha jagal ja nolai si bujaba. Khulumlaiba. Ko dua. Ijang daono dengma jado. Bo mal dengma jaba. Je bula jin Dimasa, imin dara ne, bo bulai jaba. Daono khoto dengma. Ebo mal khilimba thip thire. Daono kho dengma jado. To ebo khulumdara daono dengma. Etuwa ebo khulumlaikha thikinong, obo bodo rathima. Olai rathima. Daono kho boli riba. Ebo nolai ni. Ebo nolai ni khulumre. Mathai sini. Mathai sini khulumre. Mathai si dei le daono kho dengre, ar ebo puja bosor ni ekbar slamma na nangre. Bosor ni ekbar nolai jang khulumre. Ona nang boli rikha, pura dengbaikha go. Dengklai na nang daono kho bo, ojang khibi khilakha. Da nang kho khibi khilana nang naima. Ebla, tuala, ebo khe sing thire. Ebla ha bogobra thire go. Ha bogobra khulumma thiyaba. Daophri rathima jado. Daophri kho rathana nangkhle boli rihi. Olai nung madai ne, bini nang raji jang khilim nare. Kora sokha. Boli rikha. Ebo daophri kho rathiba. Ebo kho bolai nung baije khibi khilama. Ebo kho la ha gabra thire. Ebo la ha gabra thire, ebo kho bolai nung daono, daoju kho ba boli rima jado. Boli rina nangkhle olai nung madai ne nolai jang khilim na nang boli rilaba. Ebo ila kho busu. Nolai ni khilim busa hamba hamya naina nangkhle jamani. Ebo ha bogobra thire go. Daono kho khilen danang. Bolai bu thing nare. Hamga, thik hai, thik hai. Ebo la ha bogobra thire. Ha bogobra thi nolain bo khulumyaba thire. Ebo sengjang, nolaijang, jini Samboria raji ha puja slamba geba. Khrop bo baona nang ebo jare. Ebo la mal ganthao thi jini, mal puja thi thire. Ebo la ha bogobra thi thire. Sengjang ebo je ebo la. Aro ebo jakhala ha bogobra ju thire. Ebo ha bogobra jubani daoju kho dengba. Ebo hayung bogobra thire, e puja kho. Hayung bogobra thire. Era daono dengna nang daoju. Ebo jakha. Ebo ha bogobra juni, ebo jebo. Blaikha thikinong, sugulaima. Nolaini, ebo la daola. Gabla o ha bogobrani, malni, mal ganthao thiblai jini rajini bo madai khulumre. Kobuni, ebo daola baiderba, dengblaikha, tol thisukha. Majang sisinung, dao bo glaikha. Onang duha ebo kho naina nang bubu naima, bu jama rajini hamba glim gusa phaidna phaiya ola nailaire. Ge raha duha de. Nolaini malju bu khulumyaba thire. Duha go bukhe. Duha naina nang khle bo bubu naima. Olai bubu kho ede rana nang khle ang bo nolaini glim gusa phaiduna phaiya ola kho naire. Ole rakhona nang do bubu kho naire. Hau jang bijing kadai ra. Ba. Oh, duha eba nolaini glim gusa hamduna hamya. Subsi eba. Ola bo naire. Je khau sang. De gisa rai de jakha. Ye jini Samboria rajini. Jini. De, de jakha, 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 jakha. Puja jabani. Lai khamre, lai khamre, lai. Keba duha rana nang jama. Naima. Tabu hambo, hamdu hamya naima. Thok saso. De, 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 de. Siku. Siku. De, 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 uge. Mano, mano. Daoju mi chana nang khle ge siku kho naikha. Ha ha deng sang, ha ha deng sang bokhe. Ha ha deng. Daono kha, ha ha deng. De. Blade. Naidu nai. Ebo naikha. To ge ba daoju. Bubu naiba, bubu thai thiren naire. Ye nailaiba duha, nailaidu. Kopla bo nuya. Nolaiyaba glim gusaba phaiya. Olai namu haji bo jaya. Olai thidu. Bo pujari la. Hambe. Rajirao ragri bang bai. Oh, olai thidu. Ye jini sambure rajini jiyaba. Hambe, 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 hambe. Ye eba sagang birin dengyaba ni. Birin bokhro, eba khali ten namu nangra thidu. Sengjang dengba. Malni. Mal ibo naiba thiyaba thidu go. Eba. Bugudung, jebo jaya majang majang sipa kha. Daono bo glaiba majang be. Majang sisi olai nung do. Hoja bo olai nung. Oh. Khoro hambe thidu eba hamkha. Majang si bubu bo. Olai nung jakha puja bo majang sin hamkha. Tuala puja jamkha, hodobani ge. Prosad sugudu. Pujari. Pujari prosad sugudu. Ayang olai nung khorsa. Prosad jakal jang jilaima. Jina nang khlabo birin dengyaba bensi khebo. Dengna nang nolai nokhorsi noren noren ghor dongbalai ghore ghore ronma. Ibula ge mana birin. Birin dengyaba. Birin. Iko to saina nang khle nolai jang. Olai dosi dosi prosad khlaimi ronlai jima. Daono khobo, daophri khobo, olai dosi dosi. Phublai khle ghore ghore ronma. Ge, to ibu jadu. Birin, birin slam saidu. Ibo daono bo ge, mana daono dengyaba, ibo daono bo ge to slamdu, bikhimai phidu. Bikhimai phide da olai nung majang si, slamna nang, bo mugong koronma, nolai jang. Dosi dosi thurma bunung masi prosad. Ge, tuala jini. Ege, to puja blaibani, thibani, era thaokhari khe bolai sukha. E pujari, ibo jakha thikla jini, ende nolaini, geriyabani. Pujari, ar ibo, olai nung ibo puja jambani. Puja. Iko to masi masi. Ibo jadu. Sugudu. Thaokhari sugudu. Pujari masi. Puja jamkha. Ijangbo. Puja blaibani ge daono khobo. Olai nung. Daono jasosi slamai rene. Oh, yakhine. Ya, ya daono. Daono masi jini jasosi slamai rene bo daono kho ar bo gejar si khode olai nung langjiba bo dengya bo hoja. Ebo slamna nang khle majang sisi slamna nang khle daono jasosi kalangre aru bo bomang bomang khode beng khode olai nung hoja olai nung langjire. Ibla jini sgang jini Samboria raji gajamni salayara ge sengbo manang manang gadan phreng nung ilai niyom slam phalangba thidu. Aro manang bo raja raoni din habo slam phalangba. Elai nung seng jang niya khada sijung jang dengphiya khali seng se nangba. Ar seng bo ebo manang ni gada ni niyom bo mote slamma nangdu. Olai dengya thong, dengya ebo jeyabani seng slam se, seng khabo slamma nangba. Onung lab seng kha lab no nang dengna nang jaya. Puja blaiba ni ge hakhor ibo thaokhari saoyaba bo prasad bo puja ni riyaba bo hakhor phubma nangdu ne. Olai dao dao dangkhlai langba jaya. Olai phubdu ge. Ebo jakha dikhe da prasad mana ebo jayabani. Prasad ebo jayabani, puja jayabani, to prasad saphina nang. Jakal jang jilaima. Onan nang ge thailu, hadikol, koi, olai ri dana khrup puja slamma nangdu. Ila nolai ni siben ko bo puja slamyaba bo prasad ko, prasad saphinma jaba. Prasad jonjiyarao, prasad jonjiyarao, puja jayaba nolai ni rajirao ni. Ebo jayarao prasad jonjiyarao, prasad jakhala bo mokon dengyarao bo jayaba khoksa jonjiba. Onang le bon khre kisa kisa, khro nolai ghore ghore lana prasad langlare. Birin ko slamlai suya kho, kisa kisa slam phalangdu. Ge, blade suya bone. Go majang si jang ge, majang si ge birin ko jadu. Ge ansarao buthu bo olai nung sabo slam ladu. Daono daophri kho. Ebo sabo slamdu. Ebo de ge prasad slamdu. Ebo jakha dikhe da miya hor ni seng makham mai jebane. Odebani bo thailu khobo bo jimani slam laba.